Ondeh, suaro apo tu yo? Kok ambo mandanga ado suaro minta tolong? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ambo Nadine Alya Shafina, perwakilan dari UPT SDN 04 Sumpu. Kini ko ambo nio mancaritokan tantang konco arek Samuik jo Marpati. Nah, nio dunsanak mandangannyo samo-samo? Kalau nio, mari ambo mulai yo. Suatu katiko, Marpati sadang tabang di dakek batang aia ka pai mancari minum. Katiko sadang tabang, inyo ado mandanga suaro minta tolong. "Tolong, tolong!" "Ondeh, apo tu yo? Kok ambo mandanga ado suaro minta tolong?" kecek si Marpati. Akhirnyo, si Marpati ko nampak ado saikua samuik nan tajatuah ka batang aia nan ampia tabanam. Si samuik tu sadang bausaho kareh supayo indak tabanam. Mancaliak pajuangan si samuik tu, Marpati ko inyo indak bisa diam. Inyo pun lansuang manjatuahan sahalai daun tapek di dakek samuik tu tajatuah. Apo kecek Marpati? "Samuik, naiak ka ateh daun ko supayo indak tabanam," kecek si Marpati. Sambia mancaliak, samuik ko nyo lansuang naiak, bagageh naiak ka ateh daun supayo indak tabanam. Akhirnyo, si samuik barasil naiak ka ateh daun tu dan nyo indak tabanam. Apo kecek si samuik? "Tarimo kasih banyak, Marpati. Marpati lah manyalamaikkan nyawa awak. Kok indak ado Marpati tadi, mungkin lah tabanam awak mah," kecek si samuik. "Samo-samo, samuik," lanjuik Marpati. Nah, mulai dari situ, Marpati jo si samuik ko nyo lah manjadi konco arek. Bara hari sudah tu, samuik sadang pai mancari makan, dan inyo nampak Marpati nan sadang hinggok di batang ka pai mancari makan. Nah, dari inyo pun nampak surang pamburu. Si pamburu ko, nyo lansuang maarahkan sanapannyo ka arah si Marpati. Mancaliak itu, si samuik ko nyo indak bisa diam. Inyo lansuang manggigik kaki si pamburu, sahinggo pamburu ko takajuik dan sanapannyo tatakan. Akhirnyo, paluru si pamburu tu pun maleset jauah dari Marpati. Mandanga bunyi tembakan, Marpati ko nyo takajuik dan lansuang hinggok di batang nan baru. Katiko lah hinggok di batang nan baru, inyo lansuang mancaliak ado saikua samuik nan lah nyo tolongan patang, sadang manggigik kaki si pamburu. Nah, si pamburu tu pun lansuang pai, dek gara-gara kakinyo lah sakik, tagigik dek si samuik. Katiko si pamburu tu lah pai, Marpati bakato, "Tarimo kasih banyak, samuik. Samuik lah manyalamaikkan awak. Kok indak ado samuik tadi, mungkin lah tatembak awak dek pamburu," kecek si Marpati. "Samo-samo, Marpati. Iko lah tugas awak basamo untuak saling tolong-manolong," kecek si samuik. Nah, si pamburu tadi nyo lansuang pai jauah dari arah si Marpati jo si samuik, dek kakinyo digigik samuik tadi. Nah, dunsanak ambo, pasan moral bisa awak ambiak adolah, babuek eloklah kapado sasamo, dan biasokan sikap tolong-manolong untuak sasamo. Tingkah laku nan elok, pasti akan mandapek balasan nan elok pulo. Sakian dari ambo, tarimo kasih. Mohon maaf kalau ado kato nan salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.